Maraganun aru agam nanga i tsangandan ani, nigi nam raman yaba i rib ampi bingan mingꞌa Papua New Guinea. Rib aru raman nam ani da anungꞌ iyu AIDS, da iram nam igi angu. Mai, ibi anungꞌ? U ni wai? Mai, bingan utara mandarian bara taun ani. Dzi bungꞌ aintsaꞌ arangan. Dzi binigi, dzi ni intsaꞌ arangan. Aꞌa, watiriꞌ uwayant bida nigi rai. Sagat bida nigi inang nam angu iyung. Nan nidzun, agam iruꞌ igi nam udzuwai? Watiriꞌ uwayant brabuꞌan igi rai. Uwaꞌ! Manu garam mararam mangan igi? Isangꞌ i, agam irim umpur i dzi da ini dzi garam mararam. Da bitsintaꞌ nan udzuwai dzi rainta gin itam i dzi uwayant angu. Agi natiriꞌ sanab baran igi rai, i agi bungꞌ amamp i rinin gingꞌan AIDS. Mani agam maram asamuꞌ nan agi rainta gin mingꞌa youth study da sunta mangan ugu, ma? Nam nufan bini. Nam nufan. Uyu narunggam iba? Hai, dzi narunggangꞌ igingꞌ rinin da dzi yu iba. Da binganggan wai? Arangan binganggan Rachel. Rachel, are. Wampa warut da wafan ines batsangan da agam. Danki. Rachel. Rininggan ibi anungꞌ? Mingꞌa wasaꞌ iyu kamiruꞌ da bits da iyu rinin gingꞌan maramaran ututs angu. Iyu susump. Rinin sasusan. Wangun runtan. Da nifun wasaꞌ isu mais da nifu mais narunarun iwaꞌ iyus angu. Da dzi yu arangan ifa klinik fain da rib arangan irim marasin fain da bitsintaꞌ anungꞌ irim arangan sib u. Ibinigi da dzi yu arangan iba. Hai, dzi tsang arangan kad gan sib. Umpa tayangꞌ Rachel ngarubini. Arangan iyu bebi sut gan yatsungꞌ i gubuꞌ gan santan sib. Sangꞌ u sintungꞌ arangan yaba bet da dzi tsangan da arangan? Rinangꞌ, Rachel igingꞌ rinin tsiraꞌ bingan, da dzi wangungꞌ ibarabin i arangan. Dzi anungꞌ isruꞌ i rinin gingꞌan idzuwai arangan udan. U ringantin sib i AIDS isu barabin tsiraꞌ bingan i agi intapangꞌ Papua New Guinea. Dzi anungꞌ isruꞌ gin arangan mayu rinin gingꞌan igi ma imaꞌ. Da sanab bitsintaꞌ agi sruꞌa gin agi bungꞌ ayu arangan biꞌ gan da naintsaꞌ. Nigi sangꞌ u wangunggam? Hai, nigi sangꞌ. U bungꞌ ayu arangan biꞌ gan. Ngarubini, da bitsintaꞌ dzi bungꞌ afisi nan pas da agu i rinin gingꞌan AIDS nasu miamun. HIV igi maramuas binganggan. Maramuas igi ikup garam gar nidzunggan wasaꞌ isangꞌ gubuꞌ guntiꞌ bingan. Rai da maramuas igi iwaꞌ isu ampi bingan da garam gar uda HIV igi iwaꞌ da rinin gingꞌan tsiraꞌ, AIDS. Rib Papua New Guinea ampi bingan iyu HIV sib. Sanab fain rumingꞌ i uda HIV. Sanampun tsiraꞌ uda suda miamun ibiani, iruꞌ nam araraꞌan. Bida mangan uda HIV maramuas da isangꞌ i riman da gan bits ruta arangan araraꞌa i ruan igi. Da sanab mangan da ibiani, rinangꞌ uda HIV isangꞌ riman da narun da gubuꞌ apingꞌan. Da sanab mangan ibi maramuas mingꞌa biꞌ, u uda mingꞌa ausik da u bungꞌ ayu namingꞌ igi. Ibinigi da rib araraꞌa yungan nafa ausik intsaꞌa biꞌ gan. Da bida u gabunggam araraꞌa yungan da waintsaꞌ biꞌ gam nabinigi. Bida rinangꞌ mangan uda AIDS sib, ma araraꞌa yungan, da arangan da narunggan mitan igi naintsaꞌ i biꞌ gan. Da bida u uda biꞌ fain mingꞌa ausik sib, da wafan da naintsaꞌ u biꞌ gam i HIV. Dora, nan idzuwai agi nidan da nam nufan ani, da nam idzuwai waꞌa i Rachel biꞌ gan, da namingꞌ da agu da dzi angu, dzi wasangꞌ i fisa gin da rib fain u. Rinangꞌ, dzi ni guta i agu i nan guta gin fain yaba i agu da utupam nanggam padan. I bida Rachel uda HIV sib da agu ibinigi uyu maramuas i HIV i biꞌ gam. Da bitsintaꞌ dzi wagingꞌ riningꞌ. HIV ikup wasaꞌ i biꞌ da rai i, da iwaꞌ isu rinin gingꞌan AIDS. Rib uda HIV fain iwaꞌ da rinin gingꞌan sungꞌ imingꞌ wasaꞌ i ukam 6, da fain da bungꞌ ampa nayus udzu 5 da namus gingꞌa rinin. Ayu, dzi wabu sruꞌ gin u. U gabunggam Yohanes, da bitsintaꞌ u rut garam fain igingꞌ ma imaꞌ? Imaꞌ, dzi rut gabunggangꞌ Yohanes angu gingꞌ. Arangan garam bini, da impa tayangꞌ dzi bini angu. Da bitsintaꞌ arangan iyu dzi rainggangꞌ isu miamun da igingꞌ rinin da imamp. Rai i da arangan iyu dzi. U sruꞌ i u rainggam imamp i rinin gingꞌan idzuwai igi? Rib ini arangan imamp i kensa da u maram ifur ibi anungꞌ, arangan mayu AIDS? Dzi wasruꞌ gin da bitsintaꞌ kensa igi da rinin gingꞌan maisan binigi. U gabunggam irut sagat fain igingꞌ ma imaꞌ? Imaꞌ, Yohanes igi garam bini, arangan impa tayangꞌ fininggan miamun bini da aruani runang ibinigi i dzi. O, Jisu gabungꞌ manga mungꞌ. Nam nufan bini finingꞌ. Wani da dzi ibi anungꞌ da u numbiyaꞌ. Dzi numangꞌ. Wain idzuwai da u ntsup dzi muni gaꞌ sib. San iwai u muni da mungꞌ. Imaꞌ, uyu dzi muni gaꞌ da u numbiyaꞌ gin da u fa raraꞌ iyungꞌ. Gubuꞌ idzuwai da u tsanga. Ku bibingan da ribini da dzi. Mangani da. U garam gin ayungan. Ribigini nanu. Imaꞌ, u garam tukina. Mangani da. Anungꞌ nida nan da dzi yu. U garam pruꞌ nufunu. Anungꞌ nida nanu ku. U garam marafruk. Unang da urim ringa mangu nanu purang. Si anungꞌ ina. U garam tukina. Watangi nanu puri girai. Tsira rai. U garam marafruk. Wanang ku muni mangan. Nanu ku. Kubu si bangu do su fai da dzi. Hai, wafan. Garam tukina. Hai, dzi garam tukina. Dai bianu. Marafruk. Rininggam amia, u wanang ku muni u. Usaga tarangan igi, kita dzi mara fura agu. Umara ga. Wafan. Agam ifuri suai. Agam bara bingamani. Watsarang sib. Wafan. Watsarang. Kubu santa nau do su fue da. Uring ante. Tap tanu tipa nanga bidani. Wafa gamarun. Garam maisan marafruk. Garam maisan. Wafan. Wafa gamarun. Anu ungaramani u. Wafan. Wafan. Dzi bugin agu. Wafa wanting! Miamun dzi mpa da Lae da dzi mpa i garam mangan, da garam igi marafruk bingan. Rai da dzi sruꞌ gin ibi arangan iruꞌ sagat faingꞌ igingꞌ. Iwai narigi angu da dzi tangin arangan rai. Dzi bungꞌ ayu Rachel bigan i intsaan. Da dzi ni uda u bigam pruꞌ a bidan igi i intsa a HIV. Isangꞌ u wangunggam? Hai, bida u maram fura bidan igi. Hai, dzi bungꞌ ayu gamam pruꞌ da Rachel gan. Rai da wamus fada ungar. Tataꞌ da watip waba da waringanti i nan bi udan ani gan. Da dzi bungꞌ arim marasin da Rachel i nifu mais. Hari, agi fada ungar intsa a biꞌ gin, da nayu agu da Rachel bigam. Hari. Dzi bara bini dzi unangu da dzi anungꞌ iga nam da igingꞌ maram pruꞌ bini yu. Dzi yu wayanti yu sibi uda nugu. U bungꞌ ani nan bini da dzi ma? Dora, dzi marangꞌ ifur nida nan bini fain da agu. Da bitsintaꞌ dzi gaib agu i dzi wasangꞌ nida nan bini mangan da agu da aruani yu. Agam bigam udan da maiꞌ ugu, da isantingꞌ wasi ibi agam iyu HIV sib. Dzi tsanga ibi HIV inang da Rachel iwaꞌ da rinin gingꞌan AIDS sib. Aga dokta gak manga rungimpai, da isangꞌ ragi da nan ampi bingan rinin gingꞌan igi gan wasi da agu. U maram ifur tsangan da arangan da aruani ma? Hai. Nan bini dzi bungꞌ atsanga arangan. Ari agi nafa tsanga dokta. Dora, dokta dzi nidan ugu arigi. Hai, tata bini Dora, dzi dokta Helen. Tata bini dokta, Rachel arani. Hai, tata bini Rachel. Waba. Agi nampa aru. Rachel, tata bini. Watsanga namani. Dora, nan gutagin fain, dzi ringanti u nan gam sib. U maram fura nan gutagin fain da wani? Hai, dzi marang ifur nan gutagin fain. Ne Sylvia ini da dzi sib i Rachel iyu AIDS. Da dzi bini igi iyu maram was maisan sib. Nigi buwa ibi anu? HIV igi maram was bingan gan da bida garam gar uda sib da impa wasaꞌ da ira buan tata imingꞌ i nijunggan. Rib faingꞌ da maram was igi bungꞌ asu ampi bingan sungangu da faingꞌ wasangꞌ waꞌa sungu. Da bisintaꞌ gubuꞌ maram was igi suda ampi bingan sib da iwaya biꞌ suda ngans. Da gubuꞌ biꞌ suda ngans igi rini urungan maꞌan da garam gar igingꞌ rinin. Da rinin gingꞌan igi bingan gan AIDS. U raf gumam. Maram wafur. U rim bangking gi. Da gubuꞌ bangking igin tapa yaban da irunt da marani rangarang bini angu impruꞌ da yafanggan da maraburuaban. Da ikap nijun. Gubuꞌ faingꞌ da uruai iwaꞌ i bangking igi far gan da igara. Da bida bisintaꞌ ma iruꞌ angu garadan da bangking rubungꞌ amingꞌ bini. Da bisintaꞌ uruai igi waꞌa suda ruampi da yafani maring. Rai, da gubuꞌ suda ampi bingan da maraburuab iruaꞌ sib. Da uruai igi yusa mingꞌa far igi, da bangking nijun imut da itus ruan. HIV iwaꞌ ibi bangking uruai igi, da ikup wasaꞌ da iwaya garam gar nijunggan isi isi angu. Rai da irasu rini urun siata rinin gingꞌan faingꞌ rai. Gubuꞌ maram was HIV waꞌa suda ampi bingan sib, da u bungꞌ atsanga nabi garam gar igi gingꞌa rinin siraꞌ bingan. Rinin gingꞌan igi binganggan AIDS, ibi u tsanga sib i Rachel. Da Rachel iyu rinin gingꞌan ani ibi anu? Bida rinan uda HIV, da maram was igi impa i gan biꞌ gan. Da imingꞌ sanab mamaꞌ narun gan waꞌa gin. Da gubuꞌ rinan apingꞌan da mpui da biꞌ gan ipati mamaꞌ narun igi sib da mamaꞌ narun igi isangꞌ i uda maram was HIV igi. Gubuꞌ faingꞌ da rinan bungꞌ arim HIV da mamaꞌ narun da gubuꞌ apingꞌan igi. Da wasruꞌ gin nabinigi i HIV imingꞌ garam uda HIV mamiran gan. Da garam inang da irim da sagat da gubuꞌ yaba i ruan. Da sagat ibinigi bida uda HIV da maram was imingꞌ i rini gurunggan. Da gubuꞌ ruta garam gingꞌan, da yaba i ruan, da irim da garam. Nan idzuwai u branga wasi ani irim barabin siraꞌ bingan da dzi, da inang dzi rining imyaꞌ wasi. Hai, Dora, dzi gai bagu i nida nan bida nigi, da bisintaꞌ dzi bungꞌ ani nan nabinigi. Nan santa nawaꞌ dzidziwan, i wain ibi ani. Nigi nam barabin siraꞌ bingan da rib santa nasruꞌ gin bini. Ampi bingan mamida i sruꞌa gin da bungꞌ amamp. Ampi bingan imamp sib da ampi bingan rubungꞌ amamp. Aruani da dzi dzidziwan i nan u nida nigi. Ngaru bini, dzi marang ifur i u nida nan da gabunggam da aga insaꞌa arangan biꞌ gan pruꞌan. Nigi sangꞌ? Isangꞌ i. Bini, Sylvia bungꞌ antuang gubuꞌ da agu i aga tsanganda u gabunggam da ruta agam nida nan. Da papiar ani ikakar i u nifu nan gam ini nan ibi dzi nidan da agu. Wayu wafa u ngaram da wafaring da wasanting da gabunggam. Isangꞌ, tangki. Sagat, mamaꞌ anu? Mamaꞌ igingꞌ maram pruꞌ. Ama, u yu mamaꞌ ifa usik da aruani, da dudar wasi buni bianu? Ribarangan iyu i biꞌ gan, da ini tsanganda iwain idzuwai da itingꞌ igingꞌ rinin. Da gubuꞌ insaꞌa arangan biꞌ gan, da itsanga ibi Rachel iyu HIV AIDS. Wain idzuwai da ribarangan inang ibinigi? Arangan mamaꞌ narun utaꞌ bingan. Hai, nigi nan idzun, da bisintaꞌ ribarangan insaꞌ i gan biꞌ gan. Iwain ibi arangan igingꞌ rinin mai mai da ini sruꞌa i rinin gingꞌan nigi wain gan. Da anungꞌ arangan runtaꞌ u, iyu dzi biga ibinigi. Da iwaꞌ rutin ibi HIV maram was imingꞌ wasaꞌ i dzi. Ibi anu? U bu iyu maram was rima AIDS igi i sanab idzuwai? Dzi anungꞌ isruꞌ i dzi iyu i sanab idzuwai. Dzi ringantin ibi rib ruta garam da sagat fain araraꞌan angu yungan da iyu AIDS. U ni wai? Da u maram ifur i dzi sagat bida nigi a? U sruꞌ i dzi wai antangꞌ sib wa? Dzi gabungꞌ bini. Dzi anungꞌ sagat bida nigi u. U sruꞌ i dzi sanabangꞌ. O Ramangꞌ Anutu, aga rim dangki da agu i barabin waꞌan da aga ani. U sruꞌ gin sib, aga barabin gangꞌ ani anungꞌ faꞌ mangan u. Da aga sruꞌ ibi urumpai, dobungarim aga i sib. O, aga mifang i dzi. Agu Yohanis, dzi Dokta Helen. Tata bini Dora. Yohanis, Dora ini nan da agu i wain idzuwai dzi ini da iyu badan? Hai. U maram ifur nan gutagin fain? Hai, Dokta. Dora iyu rinin gingꞌan igi ibi anungꞌ? Garam ipiap ifinti i arangan? Imaꞌ, AIDS igi anungꞌ iwaꞌ i nam fintidan u. Nigi iwaꞌ i atsungꞌ garam gar sanampunggan yungan. Dokta, isangꞌ u tipa nidan nan u nidan da dzi sib ugu da Yohanis? Hai. Yohanis, HIV igi da maram was manga bingangan. Impa wasaꞌ i rib uda rinin gingꞌan AIDS nidzunggan. Rinin gingꞌan AIDS isantingꞌ maram was igi imingꞌ wasaꞌ. Nigi dzidziwan da agu? Hai, da u ni mamaꞌ narun iyu rinin gingꞌan igi sib da dzi finingangꞌ bungꞌ agingꞌ gin. Marasin fain isangꞌ i siata rinin gingꞌan igi rai ma? Ayo, dzi bu nida nan idzuwai. Marasin imaꞌ i siata AIDS rai. AIDS runggan bungꞌ ais rib uda maram was HIV igi santan funub. Dzi ringant i rib fain ini marasin rantsaꞌ i maket da bungꞌ asiat AIDS. Da dzi marangꞌ ifur i dzi uda marasin igi i Rachel. I agam ini marasin mingꞌa klinik ani imaꞌ i rima arangan sib. Da dzi marangꞌ iyari i Rachel waꞌa bini. Bida u yudan da u tapu moniꞌ gam rai. Nigi wasangꞌ i rima Rachel sib. Da u bungꞌ arim moniꞌ gam uta angu da garam iyu anam. Bini bingan u yuda nam gadan bini da sop da nam bini bini i mpada tayangꞌ Rachel da rinanggan. Rib uda HIV igi nayiꞌ bini da naga nam bini maimai da nampa tayangꞌ runggan bini angu. Sanab bida nigi bungꞌ arim ribarangan sib i rungꞌ mpada fadan. Dokta, u ni da dzi sib ibi ani. HIV igi imingꞌ sagat rini gurun. Dzi Dora gabunggan. U maram ifur ibi dzi iyu HIV imingꞌ dzi bigangꞌ sib ma imaꞌ? Dzi anungꞌ isruꞌ gin, da bitsintaꞌ aga nayu u biꞌ gam da nainsa da aga bungꞌ asruꞌ gin. Da bitsintaꞌ Yohanis, bida maꞌa i u biꞌ gam da gubuꞌ santan u ruta finingam gingan da watsuf kondom faꞌ natsungꞌ i sanaban rururungan da bungꞌ arim agu sib. Wasangꞌ i tsumin da monti santan sib u, da bitsintaꞌ bungꞌ arim agu sib nayus. U sangꞌ i uda kondom mingꞌa ani ma ausik fain. Dangki, da dzi anungꞌ isruꞌ gin ibi dzi iyu HIV sib ma imaꞌ. Nan nidzun, dzi bungꞌ ani da nes Silvia da nayu u biꞌ gam. Isangꞌ dzi uda gin i agam? Isangꞌ. O Ramangꞌ Anutu, dzi ni rima dangki da agu. Agu runtaꞌ angu Anutu, da agu su Yohanis da Dora da Rachel Anutu gan. Ramangꞌ Anutu, dzi anungꞌ isruꞌ gin i nam idzuwai bungꞌ awaꞌ da ribarangan, da bitsintaꞌ u sruꞌ gin. Dzi yugin da agu i Narunggam Yesu binganggan, nan nidzun. Nam nufan mamaꞌ fafaꞌ santan. Nam nufan. Pastor iguti dzi da Dora i ragida nam idzuwai waꞌan da agai. Da suntai ruꞌ fada sib ugu wasi da agam santan. Nan ani anungꞌ isangꞌ agamam ringanta gin, da bitsintaꞌ aga marangꞌ iyari agam iyus, da aga ni agam ringanta gin. Suntai ruꞌ ugu dzi yu mamaꞌ ifa ausik, da dudaꞌ yinsaꞌ i biꞌ gan i sruꞌa i rinin gingꞌan wainggan. Mingꞌa dzi narunggaꞌ Rachel biꞌ gan. Da iwaꞌ da maram was maisan rima AIDS. Da gubuꞌ arigi ribigi yinsaꞌ dzi bigangꞌ impruꞌ ibinigi. Da iwaꞌ rutin ibi dzi yu maram was nangan da rima AIDS igi. Mungꞌ da dzi mpa i garam mangan, da arangan garam arafruk bingan. Da bitsintaꞌ gubuꞌ dzi sruꞌa i arangan ruta sagat ampi bingan yungan, da dzi tangin arangan rai. Gubuꞌ arigi da dzi wasruꞌ gin ibi arangan iyu HIV da irim sib da dzi, da dzi irim sib da narunggangꞌ Rachel. Narungꞌ ruas waringantin bini, agam wasruꞌ gin bini i nan santan mingꞌa papiar dudaꞌ riman da dzi ani. Waringantin bini, agam isangꞌ i uda AIDS bida nigi. Agam mamaꞌ fafaꞌ, wampa bini angu da anungꞌ araraꞌan nasangꞌ agam uda finim da suda gabum. Am garam rini faꞌ nampa tayangꞌ runggam bini, agam atsungꞌa sanab bida nigi da sagat fafaꞌ wasangꞌ uda AIDS. Agam sagat rini faꞌ, maram wafur uwayant bini mingꞌ agam wangunggam da watsungꞌ gin. Aruani da dzi ni faringꞌa Anutu nanggan mingꞌa Proverbs gudzun 5 da ampap 11 da 12. Rinin gingꞌan uda agu da u nidzun bungꞌ amaꞌ, da gubuꞌ u nangai mampan, da bungꞌ agingꞌ napri ruta tsakiya tsiraꞌ, da bungꞌ ani nabi ani, dzi garam brabrugan tsiraꞌ, dzi asubangꞌ igi i dzi waringant i nan garam raruda dzi gin u. Agi intapangꞌ Papua New Guinea ani binigan imingꞌ agam mamaꞌ rini fafaꞌ banginggam. Ibinigi da wafaris papiar ani, da wai uwayantin i mpada bini, da wautus i nan mingꞌa papiar ani nafan da rib fain. Sifu, dzi binganggangꞌ Antonia, dzi da gabunggaꞌ iyu gum pastor da inang Anutu guman. Mingꞌa nam raman ani aga ni nida nan wasi da rib santan Papua New Guinea i agi mpada tayangꞌ runggangꞌ bini i agi anungꞌ uda HIV AIDS. Aga rib mingꞌa maraganun ani iram nam angu, da bitsintaꞌ nan nidzun bingan, AIDS iwayaꞌ utup ampi bingan mpada Papua New Guinea. Aga tip maraganun aru AIDS ani i santingꞌa rib santan mpada Papua New Guinea i sanab rima runggan sib i anungꞌ uda rinin gingꞌan AIDS. Aga utup aru mingꞌa maraganun ani anungꞌ iyu rinin gingꞌan AIDS u, aga ram nam angu. Da u maram fura i uda maraganun ani gan, ma guta i nan fain maraganun ani, da wakakar papiar naba da ADLA, PO Box 413 Ukarumpa, Eastern Highlands Province 444, ma waringim 7374431, ma warim email gam wafan da do-adla@sil.org.pg.